Sobo basi gelo, oda gorim badi, je paron para jadi. সুশীল লোকের হয় সুখের জীবন, দৃষ্টফল ইহলোকে প্রশংসার্য, অদৃষ্ট অপর ফল দিব্যধামে বাস। ভঙ্গুর দেহের যবে ঘটিবে বিনাশ। Bhogobanor sotyo hodai tomar bekkunor sug, mongol, unnoti o sribriddhi ok. Sokol prokar byadhi, apod, bipod, ontorai, upodrob kade jok. Honoi jonomot nirban labhor hetu. Amtola Bonobiharot dibar dibbe subho danottom kothin chibor danot belle porbot onusthan monchot boine idu dhormo hoda hobar agedi bondona gorong trilokor srestho mohakarunik tothagoto orohot somyok sombuddhore. Se poredi bondona gorong porom pujyo orohot srabok buddho sroddheyo Bonobhantere. Uposthit abar joto gunottom punyohet bhikkhu songho, soddhormopran upasok upasikalok, tomar bekkunor ihokal porokal subho, honoi jonomot nirban labhor hetu edokke asirbad kamona gorinei. Hoikkan dhormo hoda hobatte jang. Manjor moddhe dega jai de hono hono mile morot dok sele sobai nei. Ar tarattun dhon sompotti o nei. Hub gorib. Tar pore dega jai tarare somajot, adamot hono probab nei tarar. Ekdige tattun ruppan nei, opor dige tattun sompottiyo nei. Aro ekkan tar probab nei. Ei tinan hittey oi, ei milebo sobai dok nei, ei morotto sobai dok nei, ei mile morottun guri sompotti nei. Ei mile morottun hono probab nei. Hittey oi hode dun. Song song mile morot, keu sele dol, keu sele dol nei. O. Ekdagi sele dhoni, tengano pura dhon dhoni. Sedokke sompotti malik mile morot. Aro ekdagi sele manjo mada ugure sorodon. Ar ekdagi manjo tenga tole morodon. Edokkani hittey sorodon. Buddho hoyede, je manuccho omodo rag obo, omodo krodi, ragi, manjore hoda hoide ekka thagi. Sigun de ekbar jodi tara rag guri dile, sohoj ano durai. Em re duo dok din debo, pekar, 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 pekar hoda guri paron. Ei je manjor rag gani de, ekdagi monottun jare bile paron, ekdagi monottun jare bile nw paron. Hena bani than. Jara nahi hena bani than. Rag kanore bile nw paron. Homa di nw paron. Noi dui side, noi mu side. Nitto ekko jone tara ekkan mili joma hon. Ei somosto mile morode mrittur por norogot porolok. Jodi hono karone manuj ejon, sangadik dok nei bichiri guri ba pithibit ejon. Tumi siyo, jekke rag udi, dol cheharan oi, ol oi. Je dok dak cheharan mile morodor, siyen oide biru bojayo. Oi de no? Jara ragi, rag hano dine, tara asol chehara no holo jayo. Ei karone tar bhobo songsarot jormeleyo, jodi manuj oi, ekkore birut chehara olode, pithibit no puribo. Te songe Buddho rup ekkan dhon hoye. Rup, soundorjo, sompotti hoye de. Manuj sele soundorjo, sompotti an lage. Mile ok, morot ok, soundorjo, sompotti an sele bekkunor ekkan maya jagi udi age. Manjor sohoje maya jagi udi de bekkunor soundorjo anor proti. Manjor cheharar proti. Jemon Buddhoreyo begottun manye mane tar ruppan oi. Karon janar sathe sathe sohoje tare siyen degon. Buddho ruppan age sohoj pore de. Sitte Buddho hoyede, rup banchoniyo. Ruppan dorkar age. Manuj tale rupoban, rupoboti ole ekta ekta bor magon. Karon ruppan bekkunor priyo de. Pithibit rup priyo manjor songkha bile bek. Dol manjore bekkune age hoppana. Te ei sompottiyan debatte jene je hamakkai rakkan redi guri. Te nagori name ekko basiga sodde Bhogobanottun prarthona gochche de, "O Bhante, jonme jonme rupoboti odungoi, dole dungoi." Te Bhogoban hoye de, "Rakkan no gorana, Panchashil mondole holana. Kono pranire ei dondo, ostro, sostro loi hotta no lagana." Iyeni jodi mane paro, bhobo songsarot jonmele dole paribe. Rakkan tomattun bhante puribo, bhante mote Panchashil mondole hola puribo. Aro tomare hidi? Hi horan? He? Rakkan ba Panchashil mondole ba, mane puron guri siun longhon guri no pariba. Kono pranire ei dondo, ostro, sostro loi hotta no lagana, duk no lagana. Eni pidi parle, mane bhobo songsarot jonmele naki tara rupoban, rupoboti oni ta pithibit deba. Ta tumi sodo, bhobo songsarot jonmele, dol guri songsarot jonmana, ei je godone modone, sehara, ekkani puripunno na. Ini punyoban sotto gune le ekmatro puripunno je amra tara pithibit jonmo on. Jibon pithibit bemar se puripunno ongo pottongo, doga daga rube ronge icchon. Sigun hittei tara purbo jonmo kusolor pholambo gotton hittei. Jibon to hodang nei. Bistri seharaloi pithibit jonmo oyon. Se somosto purbo jonmo habor phol. Ete tumi manuj jodi ele mane rupoban rupoboti obar so, upasok upasika ragore ekko di tho. A bekkunottun rag thai. Moro rag age. Hintu se ragkan no nilana. Mo hoda hode age. Purono to rag thai. Prani matte se hom jodi thai. Se krodho ba. Ta se ragkanore keu rage paro, keu rage no paro. Rage paro hintu bari kom. Hintu rage no paro kono hoda kom. Se ragkan. Ragor mata manuj onek durghotona ghodan. Hawa pun ram bondon, bikkan, attohotta goron, ekare khun goron, otare khun goron, ma bap maron, borjona hoti atte doron, huttu noi. Bek ragot mada oibo. Ragkan gele siyen tara guri no parona. Te rage honodin gom ham no guribo. Ragor dara tumi hichchu gom ham guri no pariba. Pithibit boro boro ghotona ghodotte e ragottun. Hotta hena hotte ragottun. Haro proti hoti, onnai, ibe ragottun ghodotte. Kale se ragkan je dome pacche, te bohut abattun bacche. Jodi ragkan ole tumi no paro, bohut abat tomar muji deba tumi no paro. Na. Bohut abat muji deba. Se babor jonna jonna bhugi deba. Ei je age ragkan, ami no nile bani. Moro age, toro age. Jiyot rag, siyot thak. Hona de, siyottun noni bana. Jemon ekkan upadon emon. Huttun di manjo thede thede gua thede no. Nei, nei. Kaka to gune hodo. He, uno thede thede kom besi gua geo. Je de khai, thede gua. Nei. Je hom hai, kar gu mo homo yo. Gu yo homo. Thana le jole, gu yo le jole. Te se guani jodi tumi pode pode, pode pode fele do, te manje hi hoba? Hi hoba tumi? Eh? Guani jodi pode pode fele do, manje hoba ka tha ore honna akbar hi hoba? Hoba keno? Tha ore honna akbar hi? Gumi gubo jeba ko jena. Te se guani tumi pode pode no thone. Duro oi phana ora pode pode. Kono hoti holo no. Karon gu jiyot thana siyot agede. Guani jiyot than siyot thoye diye. Te ragani amar rakkani roi sinitte bora bori. Karon pode pode agile, keyo punyoban, goro manujor rag, baro manujor rag. Ekeyo punyoban, oteyo punyoban. Podo rakte manjor. Podo rakte manjor jikti gurinei, keyo punyoban, posondo no goron, ei ragi manjore siyong emo, adame horai ho, goro manuj ho, bare manjo ho, ek uyo hoido ban, ragi manjore. Ite ragi manjor bondhu bandhab homi jando, ragi manjor sotruta bari jando. Dhon sompotti nosto goron, ragi manuj, jos kirti nosto oi jai. Tara sitte ei ragor darai ei jibonot bohut bipodor sommukhin on. Te jodi bipodottun mukto thebar so, ei raggan jate tumi hatte make dome bar, dome rage paro. Jar jar raggani hona, budi guri hona, no nigilana. Ei ragor karone ei belangun jidi bichiri on. Ar hono hono manuj dega jai de, guri bade duk, habore duk, gore duk, tenga bade tenga bade duk, hottun jidi dukki, obak, obak. Phengot no mile manat nei, manat no mile phengot nei. Bina karon ekko, ar to chole, he he no gora, uri uri no gora, gari, bari, bank balance, gari gari tara. Ar to more, manjore gabur guri, kichu nei. Song song manuj, he hitte eto uccho gul, dhoni guli, probhabsali, khomotasali, dhoni guli ojolo. Obak nei guri hallo. Ar te ekko more, jigun naki purbo jonmo, dan guri ejon, sigun age sompotti probhabsali, sompottisali, senikke poribarot jonmo on. Babe sompotti, obab nei tara han. Baba dhon, baba sompotti, he he no goran. Ebong tara je hamot goron tara sini, jadi mari tara pole paron. Druto unnoti guri paron tara. Punyo thele, jiyan gore siyan pole, jiyan gore siyan pole. Ei punyo no thele, iyeno no puribo, uwano no puribo. Duge duge dine hade. Ei jara bile data, mon dangor, asai, helang helang. Ago jonomot tara dan dokkine guri jonmo oyon de. Ei jibonot tara hono sompotti dan no hebak. Obab nei tara jibonot hade jebak. Ar jibon holi, mut kan beri, sobai odon iri. Se somosto manuchun, manuj tara yo. Hub guribo huli, nada huli ebak. Guribban duk, mui jonge gurib ole somman nei, duk ekkan. Adamot somajot keyo patta no don. Thagoye guri hele, bekkune somman goron, pattayo don. Nada manjore thengot gadon, hono gurutto nei songsarot, nada guri hele. Tenga boje bade hobe hesa, nei je attiyo hon, tobe attiyo loi baki. Hintu jate he no pariba, attiyo hon tottun deba. Attiyo hoide tara porisoy no dibagan. Hei hei no manlen, suli hini no manlen. Attiyo hoide porisoy dibar lajan, porisoy dibar lajan. Hei hei manlen, nei de attiyo laga porisoy dei. Ibe mor umuk, ibe mor sumuk hon. Te songe manob jibonot sompotti no thele. Hub dukko, dukko jibon. Ta bobo songsare jonmele, ubasok, ubasilok. Guribo hole no ejo para. Jiddur paro tumi dan dokkine goro. Ja age tomar sompotti, sittun ek bhag dan goro. Jiyen dan guriba, siyen olode tor. Jiyen pele jor, siyen olode tor. Jini degor iye, ekkene pele jebagoi. Ecche je donan hamela, unugami donan, kothin sibor dan gurinei, je pholan hamela, iyen tumi pele jei no pariba. Iyen tomar somajot gurinei, baji thaleyo jebo, mori geleyo jebo. Hintu ei dhon sompotti jaga jumi, ghor bari, ekdin tui jebe bole sari. Ekdin tui jebe bole sari. Ei kormobo totto sari no jebo ar. Jonmo jonmantore ei kormobo amar loge guribo. Ei gom hammo, gom hamor phola, ami jidu jonmo jonmo sar, ekdin nije rihe ebong. Ei phola nije ni no anle, mori gele, sangadi dukkan manuj. Buddho tuli ko debota bujo gotte de. Bhante, porokaler mitro ke? Porokaler mitro ke? Debota proshno gori. Ta Buddho hotte, he debota, porokaler mitro olode kusol kormo bu. Gom hamani, dol hamani. Tumi je dano ham goror, silo ham goror, babona ham goror, je ekko ham gojjot, porokaler mitro ekmatro mitro. Jemon, dirghodin jodi bidesottun hono ekko manuj ejer, se manuchchore giyeti gutti bondhu bandhobe sadore grohon guri londoi. Ghore ghore nini hoto lobi udi londoi, hoto haban loi o. Dirghodin jodi bidesot thai oi, toma ekko giyeti manuj jodi nirapode firi elo goi, sibere hoto giyeti, hoto mitro, hoto bondhuye tar sadore grohon goron. Ekmatro ole amar iyo moronor por. Jibe sadore grohon guri lobo, se getibo, se mitrobo, somaj olode ei punyo haman. Jodi ei punyo ham guri no pare, porokale totto mitro sunyo oi jabe. Mitro sunyo ole tore keyo sadore grohon guribar nei. Nei. Kittun tomattun jabore se mitro bittun. Baji thakode mitro jugulo. Se somajjore jugulelo, se somajjore ecche moro, inde moro, se sadore mane grohon guri lobo. Ja ja lage, ja ja bai, mitro dokke dore goro moson dibo, khawa dawa dibo de. Te sitte ei danani jate tumi no ago. Karon kothin sibor dan do bojore ekbar matro guribar ekkan niyom age. Hi tomar iyot naki ebojor diyen oi? Iyen do Buddho itihasot mui no pelung. Tripitokor satro eto bojor purbo je jibonot ekkan hiyongot dibar kothin sibodan oi no pare. Kothin sibodan honna no pare? Je hiyongot bosobas guribak, tin mas thum guri uroi probarona guribak, sei bhikkhugun bade onyo hono bhikkhu yo dene thai, se kothin sibodan loi no pare. Siyen tar odhikare noi. Ekmatro je bosobas gocchon, tarai kothin sibodan lo paribo. Aro ekkan kothin sibodan, bhektire puttoli hijebe guri no paribo, puttoli prodan guri no paribo. Kothin sibodan ekjonore di no pare, dijonore di no pare, tinjonore di no pare. Siyot obosso songho lage. Songho sara kothin sibodan no obo. Sei songhoi jibe bosobas gocche dangor bhante bore sibodan kothine porinoto guri dibakke. Sekkene kothin sibodan obo de. Te onnanno danani bostro dan o pare, habor dan o pare. Kintu kothin sibodan no obo. Jemon hoyekdin age je ekkan onusthan gocche, Ganadhar Joyante bili. Siyen kothin sibodan no obo. Siyen kothin sibodan noi, siyen olode bostro dan obode. Bostro danor punyo peba tumi siyottun, kothin sibodanor punyo no obo. Karon songhorei kothin sibodan de gorode. Songhoi se bhikkhubore dibak kothin, kothine porinoto guri de. Deha jai tomattun ei sinte gora poribo, ei sombonde gyan tha poribo. Ekkan hiyongot dibar honodin kothin sibodan oi no pare. Iyen ekmatro ikki ebo tomar kothin sibore porinoto obo. Ei punyo tumi dangor guri pebo. Iyot bhikkhu songho icchon, bhikkhu songho icche tare bosobas gocche bhikkhubore, ei danan tare kothin porinoto guri diba. Bhikkhubo jekke iyen bebohar guribo, ei jekke dagor aro besi punyo bari jabo. Ene songhore dan do, ene punyo oye, aro bebohar guribo, aro punyo bari jabo tomar to sekken. Ei to tumi seni kiye? Bhul ham goccho. Dole ekbar guri pade, dibar jate, sini noi. Jemon sate prothom te dante ekbar gocche. Ite tumi ekbar goro. Ekbar jodi gotta iyot, balukko manuj no lakkon. Tomar porishrom ano komilon, tenga poje dana komilon. Diyen diyen onusthan gorana, somoyor bepar, tenga poje bepar age, iyot porishromo bepar age. Ekkan jodi gotta gocche gocche gurinei, homma do ekkan onusthan cholo do tomar. Deha jai, ei somosto bhul hamani jahate bare bar no oi. Ini joto bhulani guriba, totoi tomar khoti obo. Ei bhulani joto obo, totoi tomar khoti oi jabo. Ta ami no sai tomar khoti ok, ami sai tomar labh pani ok. Je dan gole tumi dangor phol peba, se danan ami gora dibong. Je danan pholan de mohot, dangor, se dan gora dibong. Tomare iye, ei kothin sibor danan. Ta kothin sibor dara, bhobo songsarot jonmole, noi manuj eba, noi debota hule jeba. Tara durgoti hini tara no pebaga. Noi manuj, noi debota. Manuj ole kottri guli ebong brahmon guli tara punjo no hon. Bhobo songsarot jonmole durgoti tara no paron. Ta durgoti jodi mukto obar so, tumi sothik podore dan goro. Sothik pode tumi goro. Bhul pode tumi 100 bojor gorleyo je danor punyo peba, sothik pode tumi ekbar gorle, 1 bojor gorle tumi se punyo tumi peba. Pod bhul hoi thai, suddho hoi thai. Bhul pode adile sara jibon goro, nei punyo peba. Je tumi duge duge jeba. Sothik pode tumi goro, jiyen guriba jiyan goro goro holo. Ser pholan tumi dangor guri peba. Ikke bhul suddho. Ami jiyen hoi, tumi hoyto gyan no thele, eke hole oi oi, hoyto hole oi oi. Gyan no thele, eke holeyo oi oi, hoyto holeyo oi oi. Tomar kusi jena lagi. Mui hongor jinine no maniba. Mui ponto obare. Mui hongor mui tumi siyen olode grohon guriba. Tumi sotto mitte bala mondo siyen olode joto hoda guriba. Grohonjoggo ole grohon guriba, borjonjoggo borjon guriba. Iyen gorle ki asole mor mongol obo? Ekkuno mongol obo? Tumi se hoda tumi dhoro. Jiyen degotte tar mongol no obo, manjoro mongol no obo, se hoda tumi ekkore tumi soro. Se tumi no dhoccho. Oi mane mui, bhante obaran bol. Buddho gocche hoye de. Mui hongor mui tumi ando jano buli. Buddho hono siyen hoye sadhinota diye amare. Amar jiyan grohonjoggo siyan lobonge ami. Te ikko han manuj bala mondo den no dege. Hintu ikko sokkor manuje siyonge te bala mondo den. Te han manujore jindi nejan, sindi jai. Ite bala mondo no den. Hintu ikko sokkor manujore sode, hanan ami no paribo. Hanan te degede sindi gele purim boi. Han manuj no dege, odo dindi dage, sindi jai. Ei oggo manuj, tara bala mondo buji no paron karone, tara bhul pode tara jan goi. Buddho ekkan upoma dede niki, ikko guru mone gor, aro deba. Atte gurubo bile jindi jebo, bad bagi guru mile bekkun se mukke jan. Jak jak jatte guru paron tumi siyo, neta gurubo jindi jebo, bad bagi guru bekkun se mukke jan. Su je parone guru. Tara je, tara onusoron goron. Neta gurubo jindi jebo, bad bagi sindi jan. Te se neta gurubo judi nirapode aro oi bili, bad bagi guru bekkun guru uguredi dole paron. Hintu neta gurubo judi srodot pore goi, ek guru mile se temple baji anon sago pore mane se srodot pori nei, bekkun mile jibon haran se guru. Ei neta, judi neta on judi bojong ole, bhul pode gele, sibere je pot duribo, bekkun te dada puribo. Neta judi gom oi, sothik pode gele, tar darai bekkun nirapode pojei jebak. Ei ite neta sina puribo de. Murubbi, neta, dhormo guru, jodi sothik pode jande oi, tare onusoron goro. Neta ok, murubbi ok, dhormo guru ok, jodi bipode jande oi, tare onusoron no goro. Tolmokke puriba. More noi, tare noi, more no hor, tare noi. More jodi bul pode tare degode oi, more onusoron no guriba. Karon more tumi puriba. More jodi degotte tumi sotik pode adong oi, tole tumi more onusoron guri pariba. More tumi gom dagak goi pariba. Ekko manuj olode, jehetu ondho manuj, bala mondo no degodon. Jindi dagodon, ei se mukke jadon. Te tumi bala mondo baji loba de ai de. Andaje mui hongor bili nei. Oi, oi, no oiyo. Noi, noi, no hoba. Tumi bijere seba. Iyen hi asole grohon joggo nai? Naki fele debar joggo? Fele debar joggo ole fele diba. Lobar joggo ole hi? Loba. Jemon bachchuri hudile yo. Bachchuri hudile bekkani rage no pare je. Haga unno, thong laga, ugun bekkani hudile bole sogola. Karon sogolani grohon joggo noi. Ekmatro dikkoloi haga boidi grohon joggo siyen te pare. Siyen hele majjor rog protirodh khomota bare, boloboddhok, shokti borok, er moddhe bol bari jai o. Sitte siyen majjor lon. Hintu se sogolani di no lone lon. Karon siyen lobar joggo noi. Siyen phele de gore. Siyen phele mara de. Te ei bachchuri gojire gurinei lo puribo. Thebarani lo pore, te dibe phele debo. Iye do tumi se babe, omuk bhante iyen hoi, somuk bhante iyen hoi. Kuman mor hebar joggo, kuman hele mor bol obo, kuman harale mor suk obo. Mui siyen lom, jiyen hele mor duk obo, siyen mui ekkore di thom. Te erik te hile gyanan thala te tumi ei songsarot hidi sotik pottan sin gor. Ar nole hintu bul pode jeba, bul pode adiba. Ekkere tolmokto guriba goi. Jemon Debodotto logeyo. Hajar hajar bhikkhu dayok porjonto. Debodotto pottan gurinei hidi. Bhikkhuyo porjonto, dayokeyo porjonto. Buddho pottan gurinei bhikkhuyo nirban oyon, dayokeyo nirban oyon. Karon sotik pottan tara sin gor de. Sotik pode atton de. Ta uban bul pode atton. Debodotto bhante jiyen hoye, ekdagi jiyen manye. Ei tala bole, ei ga hoye, teyo age, guru thaor je tara, guru thaor je age bol. Ebong kasi je hoye, ego jaga da amo. Ta Buddho ye teni bar hoye, tala bole, kasi je hoye, ta hokkan onusiron gocchon hine, tara yo ni bar hoye lo. Ebong gai gai gaiyo bohu srotapotti, srotadebi, onagami oyon, aro tolopodhisto oyon. Sorgo sorge guri guri agon sigun. Karon tara sotik pottan odi atton nei, sotik pottan sinnon nei. Ta tumi Buddho dhormor mul hoto hotta, mulan jodi boi poro, Tripitok Sastro poro, puri puri gele tumi hobor peba, hon sotik, hon bedik. Bana suni diye no obo, siyong amo. Pora puri pore, boi kado. Mui je iye hongo, Buddho hoda loi mile ne no mile, Bonobhante hoda loi mile ne no mile. Tumi age jiniso. Degotte Buddho hoda loi no mile, Bonobhante desona di, ino hon mile. Dore dore siyen, tele. Degotte Buddho hoda loi mil age, Bonobhante hoda loi mil age, ho. Tumi goro, tumi goro. Ei je tomar te, hissu tomar te je gyan tha gori. Nole, ora ton mukke jaba gori. Je hoda oi oi hodo, oi oi oi, eta hole oi oi oi. Ek, esa jaba, esa jaba. Aro tumi sotik podot ejo, sotik podot poro di musa. Sotik podot pole, gom jagat di paribo. Ei bedik podot ele, bul podot jabo. Ta bul podot jabo na, ei somosto hoda ani di hona. Tomar mongolotte. Andaje tomar mongolotte di ini hona otte. Tumi nije sarda guriba de. Te baba songore tomare jona mui. Sompotti o lagibo. Sompotti thele te suk guri pariba. Ar dana makke makke sompotti orjon guri pariba. Ar kono kono mane diya diya de. Kono probhab nei. Somajot tare hono hodor nei, somman nei, hono hattan hodor. Manjor thengot tole sotto mose pai. Hono probhab nei tattun. Ar hono hono manuj adam sason gotton, jela sason gotton, rejjo sason gotton, desh porjonto sason gotton, sara biswo sason gotton ekdagi. Emon probhab tara. Se probhab hitte oi? Jara naki por palettani de no pariba. Ekdagi dole helen, here dugot pelen, toledi pelen, bipodot pelen. Sob somoy se karon. Ei somosto manuchchune moronor por norok purinei manuj ele. Ekka probhab hin, probhab hin norok purinei mon. Hono somajot te probhab hade no paribo. Kottitto hade no pare, kottitto hi no paron dibo. Sason guri no paron di tara. Jara manjor unnoti ode, sribriddhi ode, jos kirti digile huji oba, sadhu, sadhu guri onumodon goron. Aro unnoti ok, aro sribriddhi ok. Jara bobong sore jonore, probhabsali tara oni. Tara bile manjore sason goron idi. Manjor mada ore dene idi, sason goron. Ikke sinome manjor por palettani deno aronne. Manjor palettani ede sojjo noi. Hene dugot pelen, dugot pelen, toledi pelen. Ei sindure gai than. Sitte se somosto manuchchun manuj oleyo, kono probhab protipatti tara no pan. Te manuj ole se onge mui, ei probhab protipatti no dorkar age. Manjor mada ore thana agi, manjore khomotani gora agi, manjore sason gora agi. Jate no pai, jate no pai. Ete tumi jodi manuj ejo, iye no lagibo, manuj ejo. Ei sikke manjor moddhe dega jai je, ekdagi sene doge dage, ekdagi sene dhoni, ekdagi probhabsali. Kiya? Tara rakkano thek gocchon, jidu tara dana gocchon. Ebong tara manjor palettani gocchon. Manjor palettani dega jai je, ei se olode mudita. Huji onde. Se gola mile gatto gatto no thai di. Ei mudita jinissan dangor mon lage. Songkirno mon bile se no adode. Por palettani jara de paron. Hub dangor mon, udar mon, bor mon age tara. Por palettani se guri paron. Hujiye tara onumodon guri paron. Gatto bile se no thai. Songkirno mone. Por palettani jara sojjo no oi. Diye no paronne. Hitte tare toledi pelebar san, dugot pelebar san, dubot pelebar san. Ta tumi jani sedokke no goro para de. Por palettani de pare para, por palettani de pare para. Huji oba, ama somajottun, ama jadottun, ama jadottun. Ibe udok, ibe udile ekdin amar tattara hato upokar obare. Ami tare bol di, ado hodore sahajjo guri. Erik tule bole na. Are tare utte utte gai, sat tara hele basan na. Ei je sangari khuti oi. Taro khuti oi, tomaro khuti oi. Hajei, ei jeni tomar to bad de puribo. Hingsa ekkan bad de na, holi ekkan bad de na. Rag ekkan idi bad de na. Siyen bad de na, keno goro na? Ganan loi theba, jiddur paro, ar rag ekkan no gora na. Por palattani de para. Ei Panchashilun dole palele, ei dana pholan dole dale hei bagoi. Manujune hei bagoi, debagune hei bagoi. Ei Panchashilun jodi no palo, ei dan guri naibo, manak pule no pariba, debagune no pariba. Mul olode Panchashilu. Silun palo, silun palene dan gurine bor mago, jiyen seba, siyen peba. Buddho hoyede, siloban manjor prarthona honodino puron no thai. Tara jiyen san, siyen pan. Sil palene, dan gurine tumi so. Duni hule jeba, peba. Sorgot jeba, peba. Brahmalogot jeba so, peba. Nirban so, nirban no peba. Ei silun diba ebar. Paccho sil jodi thik than, tumi dhoromoro oi ago. Ar mono no to, obaye age dano. Kintu silun jodi no than, ei dan goleyo, tomare obaye rot tuli dino dibo. Obaye rot no dibo. Gare maje obaye rot no. Ekmatro silot dare maje obaye rot. Je tumi, phola mola no majjo, ei sulani no gojjo, phola ole no oibo. Nijo dan oiyo, mot jaga abin, abin ja age, no oiyo. Paccho jodi pale paro, Bhogoban Buddho hoyede, siloban manjor sompotti bare, hitte gorib manuchun sil no palodon, ei gorib odon. Sojjo Bhogoban hoyede, tin bojor porjonto sil pale so, mui guarantee dini hom, mui guarantee di, ta hoiyo ba. Tin bojor ekka porikka so. Itu to bohu bojor theke era tumi. Tin bojor ekkana porikka san. Ecche tumi paccho sil dole palen. Tumi tumi hore ba. Siloban manjor sompotti baribo ekka. Tar sunam, sujot, senitteni sore pore. Tar soba somiti geleyo. Nisonkoste nirboye. Matha uchu gurite pareyo. Jehetu ta bidire durbolota nei. Motte sette. Gomani idu duli duli muri jai. Moronor por obossoi sugoti jorbo punorjonmo oi. Siloban manjore pachan subol bili. Sil phalale hidi pachan subol pai. Ek iye olo sompotti, motte sette dole morana, moronor gom jagat punorjonmo ona. Sil phalale hidi paibe, baji thagede hidi, sompotti sale uri hebo, sunam sore horibo. Motte sette dole sojjone muri parane ekmatro siloban manuj. Duk dole punyo idu duli ta muri jabo. Karon ta bidire ekka pap no degede. Sara jibon ta punyo lorigi. Sil asoron gocchi. Idu duli duli muri jai. Sojjone moron oi siyen. Moronor por ei sugoti jagat punorjonmo oi. Dussil ole hi obo? Gorib oba. Dussil manuj gorib ekkan oba. Durnam, bonnam, sorittohin sore poribo. Aro ekkan hi obo, soba somiti gele, matha nichu guri, laj laj, dor dor guri boi thebo goi. Jehetu ta bidire durbolota age. Motte sette, hokkani udu duli duli muri jabo goi. Hokka handa digibo, surani digibo, eri jar gotte degi mono digibo, nijo dagone maje thoi degi mono digibo, mot hei degi mono bodol digibo. Motte sette, idu duli duli muribo. Moronor por sale uri poribo. Ei dussil mane uri, mot haiyo duge moron, moronor por bodol jagat punorjonmo on. Baji thagodeyo hub duge hadeba. Dussil jodi hono suk nei. Baji thagodeyo duk peba, mot haiyo duk peba, moronor poroyo duk age. Buddho je pachan dugor hoda hoye. Dussil manjor je pachan dugor hoda hoye rini sele, baji thagodeyo te duk pa, durnam bonnam ekkan, sompotti nei ekkan, motte sette sini to duk duk more. Je hokkani gocche ta jibonot. Motte sette duk duk muri jalloi. Ebong moronor por te sale uri punorjonmo olo. Tumi songe dussil manjor pachan gubol, bo guri eba. Ei siloban manjor pachan subol, bo guri eba. Je siler kolyan oi, siler soman, e jogote onno gun nahi biddoman. Silo dokke kolyan nai, ar onno hono nei ar. Tumi silun pale so, dole dale Panchashil palo, dole dukkan guri so. Dukkan manuj dukkan puribo, bebsa do puribo, sagori pabo do sunam sujog begaron nei. Mo sindi jigun agon, agedi huro pare dak, sugor pare dak. Je pujani agedi gottak, ikko je se pujani goron. Age se pujani gurinei tara bojoro pade no paron. Ebong seni ke hatti pure no gore. Ukkuno hon no de bhante, agedi ami se pujani gocche, ikko se pujani gocche. Ikko bojoro pade hono dino. Alu hotte je dama bichon no diba, kakke em bamba, dole di alu. Mane jigun hiyongo santusto agon, silun phaladon. Siyogo phalara bhat no don, bajaro do pan no don, hamo do pan no don, eknisto bhabe jigun ham gotton doi. Manjor bhalo mondo. Katti kido pholatte, dukka modo pholat tumi sogoi, agattun onek itte tara unnoto oiyon. Tenga hoye do, bade pani, habore subore, suge agi honne kin. Aga huro phale ye, sugor phale ye. Ami ke sila sara noguri hene. E pujani guri neyo bojora pade nobari. Je pat pini hiri yon, so hiri yon. Itte buji buji se pujani bat paneyo, badorat nei, tenga rato rato phuli jiye. Ei hotte mante ekmatro, ei Panchashil un pala hore nei. Panchashil pale rene amare suboron hotte. Sudu tara noi to, tumi ekka pora porikkha gori sona. Oi kina noi. Tara jodi pholan de oi, tumi sudi pala di sukla pala de oi. Tomar to pholan duribo de. Pholan duribo. Ar noile duk peba. Ei jibonot duk peba, muri gele duk peba. Ei jibonot Panchashil ekka dore dale duni. Doro moro, doro. Ei Panchashil icche moro, ei de moro. Do satto bojo bojo. Ei dussil gurine hoile, 100 bojor no bajana. Susil gurine dui, ek din ma, dola. Dussil gurine no bajana 100 bojor porjonto. Sil pare nei, ek din baji gurine satto hoda. Karon dussil guri bajili. Bohu manje to hudi utte. Moronor por no puribe. 100 bojor tui bajili, to dara, bohut mane khoti hoba. Ebong moronor por no puribe. Siloban guri bajile jemon, ek din bajo, tar dara mane upokrit hoba, ebong moronor por ekdom jaga puri jabo. Hitte dussil guri no bajana. Bojong guri nei, 100 bojor bajile to hono lab nei. Borongso joto bajile toto pap pan jai nei. Joto bajile toto pap pan obo. Ei moronor por no puribe. Te siloban manuj bede ek din te moto bajo. Sil pale nei. Tobu jibon sartokota obo. Manob jibon, silacharon, gyan lab, jemiti noi, tomar manob jibon sartok no obo. Silacharon gora puribo, bhalo mondo sombonde gyan orjon gora puribo. Iyen bhalo, iyen mondo, iyen niyai, iyen onnai, iyen grohonjoggo, iyen borjonjoggo. Ei sombonde gyan noi. Jodi tomar silacharon no goro, tole manob jibon tomar sartokota noi. Silacharon guri pale, ei bhalo mondo nirnoi guri pale, tumi bhul pothe no jeba, sothik pothe jeba. Enikke tomar manob jibon sartokota oi jebo. Ei je basa basa holo, tumi Panchashil un dole pare ba, Panchashil un dole pare nei, jiddur paro, dan dokkine goro, bhul pothan tumi sini sunoi, sothik pothe aro. Bhul pothan tumi sele duo, bakiri sola ani to kuri nei. Sothik pothan tumi lo. Thongun emon aga ole to kuri sunlo. Enikke jodi suli parade oi, aga oron tumi. Ei jibonot suge thei pariba, moronor por suge thei pariba. Hono ekkan mot tumi nirban hasil gori pariba. Ar jodi bhul pothe solode oi, ei jibonot duk peba, moronor por duge duge songsar guri guri thei peba. Te ami sini no sei, tumi duge duge guro, songsar thagode. Duge duge theba para ami sini no sei. Ami sei tomar bekkuno suk hok, mongol hok. Ei ami jiddur pari, sothik pothan ami degei dibar sei. Itte tomar adi olode tomar. Tumi adi nei, tumi se pothe loiba uri. Jar jar pot hat de, mo pot judo, to pot judo. Bekkuno pot alada alada adi rani. Jar jar pothe tumi adi bade. Tobe sothik pothan jate tomar oi para. Bhul pothan edi, jate no oi para de. Bhul bhabe hono ham no guriba, sothik bhabe tumi ham guribar chesta guriba de. Te aro ekkan honne, iyot jahate ar poroborti senikke jahate ditiyo bar enikke onusthan no goro para. Parle tumi ekbar guri guri jeba goi, hoi ekkan diyan guriba, noi idiyan guriba, ekbar guriba jeba to. Ar no hole bad diba. Noi ekbar guriba, diba jate no hoi para. Noi siyan obo, noi iyan obo. Diba jate baba no hoi para. Karon manuj hono dristi gola on. Nana hoda hoi, honar sujug ekkan guri dena hini. Nana jone nana hoda hon kini. Nana jaga sunongo, indi olo hodon, undi olo hodon noi hodan. Deha jai, ini lagbe para. Ini jidu asore pore. Te goman sore porok na. Goman sore pore bekkuno lab. E kotto mane sore pore, bekkuno lab noi. Bekkuno buddhi kule, ami je niyot, ekka sothik ekkan hoba, manjor hosto lage. Hi paiyan sothik, na paiyan sothik. Ekka manjor, hi de, dhonyobad don. Jigun gyan age, tara hoba don. Iyan sothik ki, iyan betik. Jara tun gyan nei, tara sotto mitte sothik betik nirnoi guri no paron. Ei sigun guro motto oyon. Ek hoda, guro motto oyon sigun. Ei sigunor bobissote durgoti agede aide. Durgoti age, durgoti age bobissote. Te haje mui tomare honne, tumi ekhono sotorko o, ekhono sujug age. Tumi gom pode sothik pottan ado. Andaje bhul pode tumi no atto. Te sothik pode adile tomar suk obo age, sason unnoti obo age. Nole ei sason elomelo oi jabo goi. Ekka se jabo. Mar somme de mar, mar. Sason age mar somme de hote goi. Mare guri gorte. Boro mate sasonan ei dibar lai. Nosto guri dibatte. Mar somme ei somosto hamani gotton. Ele mar, mar. Bhante to honode sunyo jabo diyeni. Bhante honode sunyo. E somosto bepar Bhante re. Bhante honode no hoy. Bhante no dega. Ni putule dari kini. Ni Bhante da honode no hoy. Seka mara don. Probhat thake no are. Ekka mara probhat bejebi. E bhikkhu bidire suni suni somosto hamani. Jini noy, tini bhul pottan ke dega don. Ei je mara pode ekka manje ekku dula manje oi agon. Ei ekku dula maja, dula maja oi agon. Ei je marar ham, mare gelatte ni mare. Aro sadharon do se bidire suni suni. Na, na, ini noi Buddho dhormo birodhi, ini Buddho dhormo nei. Ei jinta degelatte kin, ini goro, ini goro. Ei jinis ke guri guri manje bhul pode aro thonde. Aje tumi jate se bhul pottan sini paro bana de. Nole tu pura de juni, Buddho dhormo hoda no. Dum lobo para, sothik pottan to para. Tumi hare bicche guriba, Buddho re bicche guriba, Silo re bicche goro. Silo re bicche gorle suk obo, dan re bicche goro, tumi suk obo. Dan silore guri bhave chorchini goro. Ebong jidu paro, goro jodi buro guri than, ma bap thene, ma bap re sroddha goro, bhokti goro. Bhikkhu songore dore pujo. Bhikkhu songo je hi obo thene, tara dore poramorsho do, tha aro adu. Onyo babai jodi bichar no chwana je jini horon jini de, sothik kari dore bichar guri bhave ai. Jini tomare suk dibo. Ek somoy nirban bajona bojei dibo goi. Ei somosto hamani tumi guribar chesta guribatte de. Ta mui hocche na bol nei gurinei. Ene ja kisi guribar hoda aro. Hoda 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 gom hoye aro. Ya bolo hom inde guro hotte de. Ek proman sa jodi. Jao. Tomar jen grohon judo jini loba. Jini fele diba dibo, jini fele dibo. Te mor hono labo nei, hudiyo nei. Tumi mone nole ya mor lab nei. Tumi fele diba mor hudi nei. Mor jen hoba tomare mu hoye hotte. More anyo. Bala mondo jeni ekkan hoda hodi jang otte hono tumi grohon jodi goro, hono suge paro kina? Iyogar hono ta suge kina? Ei somosto hoda ami tomare hodi nuni aje. Jao, tomar bekkuno suk ok, mongol ok, unnoti sribidi ok. Ei ashirbad kamona gurinei mo hoda ami uttun guri dibo.